السلام علیکم، کی حال چال نے ساریاں نے؟ امید اے سارے ٹھیک ٹھاک ہوسو۔ اج نی ویڈیو بڑی خاص اے تے اینڈ تک ویکھیو، مزہ آسی۔ اڈے گرائیں نا جیہڑا روڈ توں گھن کے ہائی سکول تک راستہ وے، او بڑا اتھے ہک راہ تے تھلا وے اتھے۔ اس تے پیدل ٹرنا وی بڑا مشکل اے تے موٹر سائیکل تے سنگل بندہ ہووے تے او وی بڑی مشکل نال وینا، تے نال کوئی سواری ہووے تے وت تے بہت زور ای مشکل ہونی اے۔ تے او بڑی اساں محنت کیتی اے، دوڑ بھاج کیتی اے، اپنے سورس وی لڑائے تے کوشش کیتی اے تاکہ اتھے گیڑا پے ونجے اس روڈ تے۔ تے اس روڈ تے گیڑا پوانے واسطے ایہہ گیڑا وی آ گیا وے، چار ڈیمپر آ گئے۔ تے مزید 15-20 ڈیمپر ہور آسن، 8-9 انچ نی تہہ چڑھسی اس تے، تاکہ عوام واسطے سہولیات ہو ونجن۔ ساڈا روڈ تیار ہو ویسی ایہہ جا۔ کارپٹ روڈ تے نئیں، بہرحال اتنا ہو ویسی کہ گڈی، موٹر سائیکل تے بندہ آرام نال چل سکسن۔ اس طرح نال، جس طرح نال گیس کمپنی آلا روڈ بنا ہوا نا، گیڑے آلا، اس طرح نال انشاءاللہ بن ویسی۔ تے اسی اس تے وی خوش آں، ایہہ وی بن ونجے تے بڑی شے وے۔ باقی کچے راستے توں جان چھٹ ویسی۔ جی اتھے گیڑا پونا شروع ہو گیا۔ ایہہ ہن تک او نئیں، پرانا راہ وے کچا۔ تے اتھے ہن گیڑا پونا شروع ہو گیا، ٹریکٹر پلین کرینا پیا وے۔ اے لو جی، وی آئی پی ماحول ہونا پیا اتھے۔ پچھے گیڑے نوں تے ہاکا جا کیمپین جی پہنے پن۔ تے پوترا مینڈا کھنڈینا پیا۔ ایہہ ہن جس اجسی نماز بڑا ٹائٹ نظام بن ویسی روڈ۔ ایہہ جا بارشاں نال بہوں زور خراب ہو گئی۔ نئیں، باہر کمے لگا پیا واں تے۔ کیا بات ہے تیری یار۔ ایہہ جی گیڑے نی ٹرالی ہک ہور آ گئی۔ اتھاں اتھے خالی جگہ سٹینے آں تاکہ تھوڑا کم سدھا ہو ونجے، پلین ہو ونجے۔ نالے استاد اتھے لاہ دے، ایہہ اس جگہ تے استاد لاہ دے، اس جگہ تے۔ ایہہ کنڈے کنڈے کم ہونے نے، کم کرانا ہر کنڈے وس نا نئیں اے، للیاں باہر نئیں کم کرا سکنے۔ ایہہ مرد ہوون، او کم کرانے۔ ایہہ کرانے والے کرانے، جنہاں جگرے ہوون۔ ایہہ پھدو کم دے نئیں اے۔ مزہ آ گیا استاد صاحب۔ استاد۔ بس اتھے جیک چا دیو۔ خیر ہووی، جینا رہویں۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام جی، کی حال اے؟ ٹھیک ٹھاک او؟ خیر خیریت اے؟ ایہہ تہاڈے گھرے نے مویا کہ گلی پئے بنانے آں تے تہاڈے کے تاثرات نے؟ تسی اس کمے نال خوش او؟ میرا خوش تے ہاں، اللہ پاک اس بندے اجر عظیم عطا کرے جس اتنا وڈا کم پیا کرینا، نئیں تے 5 سال ہو گئے، جتنے وی لوک آنے، پھولو لا کے لگے وینے نے۔ تے پچھے حالت تسی چیک کرو گلی نی، بالکل ٹٹی پھٹی پئی۔ تے اللہ پاک اس اجر عظیم دے۔ ویکھو، ہر بندے نی سوچ نئیں ہونی کہ ایہہ کم کراواں۔ ہاں، بالکل۔ ایہہ تے اس بندے نا بڑا وڈا جگرا دل اے، ہاں۔ جیہڑا اللہ نے راہ تے خرچ پیا کرینا۔ ایہہ کوئی حکومت نئیں کرا رہی، ایہہ کوئی سیاسی پارٹی نئیں کرا رہی، ایہہ اپنی مدد آپ دے تحت ای بننا پیا۔ چلو، اچھی گل اے، تساں جیہڑی گل کیتی، پر ماں ایہہ گل پسند آئی نا کہ یار ہور کوئی محلے مارے سہولت اے، دعا اے بھئی ایتھوں جنازے لگھ کے وینے، کسے اس چیز نی پرواہ نئیں۔ ایہہ جتنے آنے، کسے میں نہ کہنا بھئی فلانا اے جا فلانا اے جا۔ ویکھو، کم کرو، دلوں کرو۔ بالکل۔ دسو بھئی یار میں وعدہ پیا کرینا۔ ہاں، ایہہ وعدہ کم آسی، ہاں، وعدہ کر کے وی مکر ونجنا کی وعدہ؟ ہاں۔ تے اتھے ای سارا کوئی رہ ونجنا، پر ایہہ ایہہ صدقہ جاریہ نے، ایہہ بعد چ کم آسی اے۔ کوئی شک نئیں۔ جیہڑا اس توں فائدہ اٹھائے پر صدقہ جاریہ انہاں مارے جیہڑا جنہاں نے دل وڈے۔ دل وڈے۔ ایہہ کرانے والے کرانے پئے، جیہڑا وی اے اللہ پاک اس اجر عظیم دے۔ بالکل۔ تے تسی سارے بھرا جتنے آوو نا، انہاں مارے دعا کرو جی، اللہ پاک انہاں ہور ترقی دیوے، ہاں۔ تاکہ کم جاری و ساری رہے۔ تے جس ٹائم اتھوں بارش آنی، کس لگنا، تے اس ٹائم بس آنی او بارش آنی، اسی اتھے نہانے رہنے آں۔ اچھا۔ پانی اتنا کھلا ہونا تے جمع تھی وینا تے کیڑے مکوڑے، جراثیم، الرجی، ایہہ او، دوا تریا، سارے بندے تنگ ہون۔ تنگ، اچھا۔ اس گلوں کہ یار کم از کم کوئی ایہہ جا اللہ نا نیک بندہ آوے جیہڑا اس گلی نا کم کرائے، یار اس روڈ نا کم کرائے۔ ہن تسی ویکھو اتھے بچے وینے ایتھوں لگھ کے تے انہاں نے جتے ہونے کالے شاہ۔ اتھے سکول وینے تک بالکل میلو نال بھرے بھرے پئے، استاد کٹ کے گھر مندے نے، واہ چودہ بلا، بات ہوئی یار۔ تے بالکل، گل تہاڈی ٹھیک۔ باقی ہن اللہ پاک انہاں اجر عظیم دے تے وگرنہ ایہہ آوے نا بھئی اللہ پاک انہاں وی سوچ دیوے جیہڑے کوئی دو چار ٹکے رکھے ہوئے نے۔ ہن لیسن تاں جسے انہاں نے مرسن نا، بعد جمعراتی شمراتی لیسن، وگرنہ لاونا انہاں نے اوکھا ای کم۔ اچھا۔ ہاں، باقی اللہ پاک ساریاں اپنی حفظ امان چ رکھے تے انہاں مارے گزارش اے کہ وڈے جگرے رکھو، وڈے دل رکھو۔ ہاں، پیسہ نا بنھ کے نئیں وینا نے، نال کوئی جیب شیب کوئی نئیں بھئی وچ پا کے گھن ویسو، تسی بنھ کھڑسو۔ بالکل۔ تے مہربانی، تہاڈے اگے گزارش اے کہ وڈے جگرے رکھے کرو۔ جی۔ اس میں آنے او تاں یوں کرساں تے یاں کرساں۔